Finu à ghjunghje à valari, sti ratacci, sti ratacci, ah, sè quì, oh, sè tù sapissi ciò chì m'ani dettu, oh Madonna, ciò chì m'ani dettu i me nipoti, Cicetta è Cuncetta, puh! Ani dettu cusì, è quì a so amica Zazà, trè ratacci, trè ratacci, sò ghjunta à bè un pocu di caffè, è ani dettu, sì, è chì ingrassata, è ingrassata, ùn feti chè magnà pulenta è figatellu, ti sè vista tù, o Zazà, aghju dettu, quantu à tè, cosa t'hai in capu, un carulifiore? M'hà dettu, oh sì, hè Antuniolu chì m'hà fattu una mini vague. Aghju dettu, ùn hè più una mini vague, hè una marighjata ch'ellu t'hà fattu. Allora mi sò offesa. Aghju dettu, Cicetta, Cuncetta, a prossima volta, seti trè ratacci, ùn viniti più. Allora, ch'aghju fattu? Mi sò cuntrariata. È po l'aghju dettu, o figlioli, figliuletti, ùn semu micca soldi pà piace à tutti. I soldi piacenu à tutti, ma micca a ghjenti. Allora, ancu di grazia, i me zitelli di u studio indépendant, Daniel Leclerc è Jean-Laurent, mes coachs, oh, sti bravi zitelli, ani dettu, o zà Margarita, fà ti piglià in manu, ani dettu, ci vò à fà u cardio, u cardio, m'ani cumpratu sta bella bicicletta, chì mancu ghjò a ghjinu, quandu eri picculu faciamu u tandem, allora, dipoi, mi mettu à fà u cardio, fà perda un pocu di grassu chì t'aghju, è po ani dettu, oh sì, dopu u cardio, ci vò à bè una tisana. Ma chì ti fai, tisana, sò forte, amica? Aspetta. Ma chì, oh, aghju dettu, dopu u cardio, mi sò fattu una bella tisana. Quì sta tisana, ti dicu micca, mì, puru chì face piscià. Allora, oh Madonna, oh, a sapete, Cicetta, Cuncetta è Zazà sò trè ratacci, aghju dettu, trè pignati à u focu, grande festa, trè donne in casa, grande timpesta. Oh Madonna. Eh, ci vò à cuntinuà à fà u cardio. È po dopu ani dettu, sì, ci vò à magnà un bellu citrò. Oh, mi sò pigliatu, o Jean-Laurent, t'ai ragiò, zitellu, ani avà à vede quale hè zà Margarita. Allora, avà, si cumincia, ani dettu, trè, dui, è una, è dui, è trè, ci l'avà, ci l'avà, ci l'avà. Allez, cuntinuemu, ci vò à fà u sport, u cardio.